Jallalla, jallalla, sasinawa, mayampi wakichäwimpi kut'anitarakiki, Bolivia TV uñtaniri munata marka markachirinaka. Ukhamatawa aka alwana, yaqha phaxsinkasina, jichhürutxa agosto, llump'aqa phaxsiruwa mantarantawayxaraktan, ukhamapinxa aka phaxsinwa Pachamama uraqisaru, Madre Tierra, Pachamama uraqisaru amtäwixa utjarakini, ukhamat askinjama saräwinakaru, amtanakaru phuqhäwixa utjañapataki. Ukhamapinwa aka alwanxa jilata Víctor Machaca, jupaxa Apu Amawt'a ukhamarakiwa, jupampiwa aruskipt'awayañäni. Jupaxa Consejo de Amawt'as Indígenas del Tawantinsuyu, kay tuqina chikanchasirirakiw, uksa tuqinwa jupaxa askinjama sartayaskaraki. Uka tuqitwa, ukhamaxa jupampiwa aka Pachamama uraqisaru amtäwita, aka llump'aqa phaxsita, yaqhipanakax sapxarakiwa lakan phaxsi sasinsa, aka phaxsitxa aruskipt'awayañäni. Jilata Víctor, walikpuni wakichäwir purt'antaxa, arunt'asiñäni aka alwankasina marka markachirinakampi. Ya, bueno, mä jallallapan, taqpach jilata ukhamaraki, taqpach inchikirinakaxa, Canal 7 ukar ukhamaraki, mä jallallapan, taqitaki wawanakarus, achachilanakarus, taqpach familianakarus, utanakarus mantrantan, mä permisompi, jallallapan. Jallallakïpanay, jilata Willka Víctor sasina, juparus katuqt'añäni, ukhamatwa jiwasampi aruskipt'añataki, jumanakampi jikthaptañataki, jupax purt'aniraki aka alwankasina. Jichhakucha aruskipt'añäni, jilata, aka phaxsixa, agosto phaxsinkxaraktan, jichhürutwa qallantawayaraktan, uk waxt'anakaw utjawayani, ukhamat askinjama sarnaqäwisar ch'amanchäwix utjañapataki. ¿Kunatsa jiwasaxa waxt'asiñasa, jilata Víctor? Jall ukhamawa, nayra pachatpatï ukham, Tiwanak pachat jall ukhamawa historianaka, leyenda jutxaskaraki. Ukatxa jiwasanakatakixa transmisión oral. Ukham, ¿no? Nanakatakixa. Ukham achachila, tatay, tatas, mamas, jall ukham. Ukhamaru pasayapxarakit nanakarus. Ni ukhamakïkarakit. Entonces, nayra pachatpini, ukhamapini, mä seguimiento utji jall ukham sañäni. Ukatxa, nirakiw kawkïrisa ukhamakïkiti, sino nacimientotpiniw ajllisistux, Pachamamapiniw ajllisistux, jall ukhamatpini nacimiento utji, jall ukhamatrak nanakas mistsupxarakta, jall ukham Pachamamampi, tata intimpi, phaxsinakampi, warawaranakampi, achachilan wak'anakampi, illanakampi parlañtaki. Ukhamaw. Ukham, jall ukham, entonces, jall ukhamat ukax utjataynax, nayra pachat, nayra pachkam, jall ukham. Entonces, jichhaxa, 2023 sataxtan, 5531, Año Nuevo Aymara Andino Amazónico jichhaku pasawayxarakiw. Ukhamaw, ukhamaw. Jichhaxa mantrantanwa, yasta thaya pachatxa mantrantanwa, Pachamamarurak. Yasta jichhax Pachamamanktan, chharma alwatax las 00 horas qalltawayxix Pachamama, Pachamamar waxt'añaxiw jichhaxa. Chay jichhürutx hasta el 31 de agosto, Pachamamaru waxt'asiñax utji. Janiw martesas, uraspax martes janiw siw, viernes janiw siw, lunes janiw siw, janiw uka utjit. Sino sapüru kuna urasa, qawqhay tiempo apsusipchin. Creyentenak sañän, jiwasan creyente, Pachamamar creyentenak, jall ukax apsusipxan tiempo. Nan, jiwasan tiempo familia pacharakiw, ukax jani sapakïkiti, familia pachaw, ¿no? Warmimp chachan wawanakampix, sí. Bueno, ¿a qué hora tenemos, vamos, nos ponemos, bueno, waxt'aremos un, este, un a la Pachamama? Ya, mä mesa waxt'asiñän, ya. Kuna uraspas, jupanakaw ajllipix, nanakax janiw, ama utan jani ajllkapxarist, sino jupanakaw sapxi, bueno, tiempo utjiw arum, ya, arum, ya, listo. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, 3 de la mañana, waxt'añas. Uraspax ururakiw, 1 de la mañana, no, 6, 7, de 8, 9, 10 de la mañana, 3, de 3, 4, 5 de la, kuna horas igualakiw, Pachamamar. Tiempok tiempo apsusipxanxa, familia pacha. Ukaxa taqi lluqumpi, taqi chuymampi, sañän. Waxt'asiñtakix janiw ukham nuwasiskapxan, tuqisiskapxan, janch'asiskapxan, ukat waxt'asi sartaskapxaraki, janiw walïkiti ukax, qhanarakiw ukax, mesax qhanaw saski, qhanaw parlaski. Uras waxt'asiñ, waxt'añ layku katatux, preparañ layku katatux, mayja mistsu, mayjaskuna, uk nanakas sisxapi, khitis kunjamas wali chuymampit jutap, lluqumpit jutap, sisxaptay nanakas, jall ukhampi. Sí, pero kusisiñampixa preparañachixa, ya está. Mä músicas utjapax walikichinixay ukax, kusisiñampi, jani lirq'untasiñampi utjkaspat, Pachamamax janirakixay. Kunjamti jiwasaxa sapuru, ¿no? Sapuruxay manq't'astanxa, alwatax desayuno, ukatxa saxra hora, todavía, almuerzo, tecito, ukatxa cena, ukhama sapuruy manq'a, sapuruy Pachamamaxa uywaskistu, sapurupini uywaskistu, ukat kunürus amtasiñänix Pachamamata, por lo menos, ukatpi nanakax mä phaxsi sisxapxi, nayrax utjirïnxa pä kimsüru, ukhamakipi, Pachamama sapxiri, 1 de agosto, 2, 3, ya, Pachamama. Ukat nanakax sisxapxi, niw, taqpach phaxsi Pachamamax sisxapxi. Jichhax tiempo, tiempito utjipi. Sañänix mesanakaxa, taqi kunayman preciot. Waxt'asipxam, juk'itäpasa, jach'äpasa, igualakiw. Ukhamaw. Taqi lluqumpiki waxt'asipxam, chuymampi, taq munasiñampi waxt'asipxam, sa, Pachamamaruxa, uñjaskchixay Pachamama, kunjamti qamastan sapa utan, kutxa, jani jiwas mismos engañasksa, ukhamaspa gente, Pachamamax sumxa yatchi kunjam qamistan. Bueno, jilatan igual kullakan familian, ukham qamirixaraki, qamirix qullqisitunixaraki, entonces juk'it jach'araki waxt'asinix, ¿no ve? Jupaka sapa familia ukax, niya, salla ukhamaw. Uka nayax sirma, jilata, jilatanakas, kullakanakas sumampi, suma lluqumpi, munasiñampi waxt'asipxi. Jan ukur kunsa, jani janch'asiñas walïkiti, ni kunas lirq'untasiñas, ni kunapini jan walïkiti. Pachamamatakix may waxt'asipxätax suma, ukhamaraki Pachamamax uywaskapxätam. Mä mara uywaskapxätam, 364 días ukham uywaskapxätam. Ukurux ni 364, mä uritak chuchiñäni. Mä 2, 3 horas sañäni, ves, waxt'añäni, uywaskchinixay. Jall ukhamaw, ukatxa nayaxa uksirista taqiru. Jani nayax siskatix solo akax aymaranakakiw, jani, aymara, quechua, tupi guaraní, taqpach Bolivia, 36 pueblos indígenas de Bolivia reconocido, ukax waxt'asipxañapax, montenkaspas, kawkachaqans, kunjamay jupanakax waxt'asipxirich. Jani nayaxa khisiski akhamapini, janiw. Bueno, monten sañäni, kuna qalanampi, kunanakampi waxt'asipxiri, kuna fruta, ukanakampi. Ukhama, kunjamti jupanakax lurasipxi, jall Pachamama amtasipxi. Jallallakipxaray jilata Víctor. Jilata, jilatanakas, kullakanaks, nayax ukham sirista. Jallallakipxaray jilata Víctor, ukhamatawa aka alwara marka markachirinaka aruskipt'asktan, niyawa sawayistu, aka phaxsinxa wali munasiña chuymampi, janipuni akhama uñkatasisina, jathithisina, Pachamama uraqiru saramtapxañäniti sasinawa mayiwayapxarakta. Akhama wali munasiñ chuymamp amtapxañän ukkhaxa, askinjamay amtanakar phuqhawis utjarakirixa. Aka phaxsinwa Pachamama uraqisaxa lakxa jist'araraki sasinawa amuyt'irinakasa sapxaraki, ukhamapinwa jupar manq't'ayañasa suma manq'anakampi sasinawa arst'añsa yatipxarakixa. Jilata Víctor, aka apxatata sañäni kunatixa misa, uka tuqinxa kuna yänakas utji, uka tuqita arst'arakiñäni, kunanakasa uksa tuqinxa jikxatasiñapa. Ya, ichaxa may, in carajo más, icha phaxsix lakaniw. Jay uka jilatanakarus, kullakanakarus, niya saxwanakarus. Janiw jichha phaxsixa sañäti, uraspaxa kulirt'astan, siempre familian uraspax, o anqans kulirt'astan. Ukas mä, siempre, mä pit jiwxirist, sas sapxan. Janiw, arxasxapxas, arxasxapxas, ukhamapinixi, lakanichixay, istaskchistuxa, janiw ukax sañat. Ukat sañat, jiwpan, kunspas, janirakiw sañat khitirus. Mejoraw tranquilit qamach'asiñan, icha phaxsi ukaw. Jichhax mesa prepart'añ aksa tuqunxa utjiwa mesa blanco, janq'u mesa y color mesa, pä mesaw utji. Pay, kunjamas was, yaqhipanak jiwch'a jach'arak munap, ya, tantiyurak munapxarak. Nayax chakalta yatpara. Ukat taqi phuqatañapawa. Mesax yaqhaskiw, aljapxata mä mesa. Phuqata sapxam, ukatxa ukax inciensoni, copalani, chiwchi mesani, pan de oro, pan de plata, ukatxa piedra de hormiga nayax utiliza. Siempre may piedra, kunas, piedra de hormiga walixa. Piedra, hormiganakax, k'isimiritanakax kunjams trabajt'asipxixa. Jiwasaxa ukhampi muntanxa, ukham trabajiña, trabajt'asiña, jan nuwasiña, sapa maynis yanapt'asiña. Jall ukaw signi, familianxa munasiñampi yanapt'asipxa maynis maynis. Jall ukham qamasiñaw. Ukatxa miel de abeja ukhamarakiw, jichhaxa miel de abeja nanakax uskuptxa, ukaxa ukhamaraki, porque abejitanakax kunjams miel lurapxi, kunjams panqaranakat pallapinix, kunjams ukatxa uka lurapxi, misk'i lurasipxix, pero jupanakax sumpi mä familiapi, jichhax ukarux kunürus puriñänix, kunapachas puriñänix, ukapi satax suma qamaña. Kunapachas uka suma qamañar puriñänix. Ukat nanakaxa piedra de hormiga, ukatxa dibujitunakax utjaraki, hormiguitanaka, ukatxa kusisiñapi ukax. Miel ukax utjaraki, jall ukax ukham, ukax kusisiña, ukax lechempi, kuna ukatxa uraspaxa phuqhatsap nanakaxa uvas, uvas blanco, uvas negra, manzana verde, manzana rojo, frutilla, leche, miel de abeja, ukax mesax aljapxatam, ukax yaqhaski, ukax yaqhapi alt'asiñax. Panqaras ukhamaraki, janq'u panqara y wila panqara, ¿no? Ukax mayni dulce mesa, janq'u ukaxa saludotakipi, nanakax jall ukham sap. Jakäwitak. Saludtaki, jakäwitak. Coloräkarakipï trabajotak, qullqitak. Entonces, paypï pampachapï nixï sarakixa, paya pampachapï nixï, porque jakañampix sum jakasiñänixa, y hasta 25 horas trabajsiñänixa, ukham sistay, ¿no? Nina sum aqtayañän, lawaraki, ukatak lawax utjañapaw, ukan tantius lawax utjañapaw sum, porque ukaw pasañapax. Ukax juk'it lawampixa ch'iyartaniw. Ukax janiw walïkarakit. Ukatxa walja lawatampixa sum janq'ituki pasaskan. Ukaw importante, janiw mich'asiñat lawats kunas. Ukaxa aqaskañapaw. Sum pasawayt'a. Jichhax sullum munapstaxa, sullu oveja, sullu oveja janiw walïkit jichhapax six. Qarwa sullu, jall ukham sañ, sullitu. Jisk'itapas, jach'apas igualakiw. Sulluchixa, janixay miski, jani nacimiento ukchitix, sullu urkchixay. Feto satachi. Ukatxa, sullitu de chanchito, ukax, nanakax, sullitu chanchitoxa, qullq thaqhiripï, trabaj thaqhiripï, ukax, entonces, jall ukatpï sullitu khuchi, chanchito uskupxarakta, jall ukham ukax, qullq. Siempre jichha tiemponxa qullqikix kuraspax munasirakchixa. Ukaw ukhamanakaw, jilata, ukat sumrak ch'allt'asiñän, ukat vinitumpi, alcoholitampi, jall ukham ch'allt'asiñän. Ultimorxa cervecitampi, may ch'allart'añän, Pachamamar ch'allar. Nixay umañaxa gusto, sapa mayniw. Janiw ukax obligación utjkit, sino Pachamamar waxt'añän sum. Jall ukhamaw, chichampis, k'usampis, kunampis, vinompis, kunampis, pero jall ukham waxt'aña. Ukhampuniskiw, jilata Víctor. Waliwa askiskiriwa uka tuqinakata yatxatañaxa, yamakisa, yaqhipanakaxa inasa yaqha amtanaka apxatxapxarakchi. Jilata Víctor jupax yawsawayistu, kunjamasa misa tuqina, kuna yänakasa jikxatasiñapa, uka tuqsa arxayt'awirakstuwa. Jilata Víctor, tukuyxañataki, jakhuwinaka inasa amt'ayawaychisma, ukhamata markachirinakax jumaru jawsantanipxañapataki. Ya, bueno, nanakaxa, bueno, nan numeroxaxa 791 12 192 y 712 17 507. Jall ukax, jall ukax, nan Víctor, Willka Víctor Machaca, pero el Consejo de Amawt'as Indígenas del Tawantinsuyu. Jichhaxa jumanakaru nayax ruwt'apxarisma. Suma, ukat mayampis saskakiwa, sum waxt'asipxam Pachamamaru. Suma, taqi lluqumpi, taqi munasiñampi, familiar ukham qhumant'asip tukusxanixa, mä qhumant'asipxanta. Ukatxa manq't'asipxarakim, jayt'asip familiachixay. Ukatxa kunas manq'asiñax, ukarakiw sarakiña, khuchisitu, ¿no? Ya, mä fricasé, no sé, ukat khuchit taqi kunaymana chicharrón, tardechixa chicharroncito, alwatachixa fricasé, jall ukhamanti. Suma manq'a, como que manq'a, jall ukaw, ukampixa sum sarantaskapxäta. Taqi lluqumpi, pero ukat lawa jan armasipxamti, ukat mich'asis lawatxam, ukaw ch'iyarti. Nayaxa mä orientación churarista, kawkha chiqansa, manakax jiskt'askapxitu, kunanakampis uskusipxirista, jall ukax nayaxa qhanañchaskakiwa. Jallallakïpan. Jilata, ukatrak nanakasa mä curso, Universidad UPEAn jist'araskapta, taqin yatichinipatik, UPEAru sarapxaspax, khitis jiskt'asirix kunas, uka identidad, ukanakax utjanis. Porque uka importante, jichha tiemponxa. Janiw utjit uka identidad, ukaw qalltaña, ukampix sum jakasiskañänix. Wawanakas ukham jakasiskañäni. Natakax cólera, wanchitaxa femicidio, infanticidio, ukanakas utjixa, llakisiñan tiempo. Ukhama, ukhama. Ukat nayax sista jall ukham munasiñam, waxt'asiñan chapaqsix. Jallallakïpanay jilata Víctor, ukhamatawa aka alwara aruskipt'awaytan ukhamaxa, askirjamakiya aka phaxsinsa amtanakar phuqhawix utjawaypan, Pachamama uraqisarusa wali munaski chuymampi amtapxañäni. Consejo de Amawt'as Indígenas del Tawantinsuyu, CAIT tuqitpachaw jupaxa purt'aniraki. Ukham arunakampi aka wakichäw tukuyañäni, arunakampixa jikisiñkamaya.